नशे में या मुझ में नशा है। Hello guys, welcome to Mini Thekhasadai. Nisi khrip khe ang welcome khlailadu Mini Thekhasadai channel ha. Thikhala manangla ang TikTok video khe ning edit khlaina nisine rire, nisine ang haire, nisi khe phunure. Thikhala duha la TikTok la ban jakha, obani khlaihi duha gini video, shorts video apps baikha. Bo apps ni bumu jakhala Snack Video thihi. Odebani ang oraniphrang kisuman video lanana nisine phunu lana boba. Thikhala hai video khe nailai. Kalau basu khamau hama sapi. Khabu sahi basu muthai haning kini. Oh, ah. থাকিম তোমাৰ সতে সুখত, মৰিলেও বুকত, সেয়াও মানি লম। चिपक चिपक के चलती है कभी कभी दो राहें। जुड़े जुड़े कुछ ऐसे के लगा हो जैसे गम। डबल डबल होती थी जो कभी कभी तकलीफें। Lugurao, nisi khrip ang dhonyobad thiladu khaniphang, nisi ani video khe subscribe khlaibani khlaihi, ode naibani khlaihi, like ribani khlaihi, ode comment ribani khlaihi, khrip khe ang dhonyobad thiladu. Ode nisi sere sere channel gadain, please channel subscribe khlai. Ode video khe like, share, comment khlai. Dini ang nisi niphang bidai laladu ili thining juthai.